ꓮ ꓟꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓮ-ꓣ-ꓣ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓗꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓴ ꓡ ꓥ ꓪ꓿ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓥ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓗꓪꓽ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓗꓽ ꓐꓳ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓲ ꓤ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪꓽ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓥꓪ ꓚ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓘꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓘꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓑꓳꓸ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓐꓶ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓘꓳꓽ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓟꓯ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓔꓴ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓙꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓦꓲ ꓟ ꓑꓬꓹ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓥ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓘꓳꓼ ꓦꓲ ꓦ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓤꓹ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓿ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓹ ꓡꓰ ꓶꓹ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓠꓬꓹ ꓓꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓘꓳꓼ ꓟꓸ ꓗꓴꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓘꓴꓽ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓠꓽ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ-ꓫꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓡ ꓟ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓴꓽ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓽ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓒꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓴ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓪ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓙ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓛꓳꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓙꓲꓽ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓒꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓤ ꓙꓲꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓴ ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓤ ꓙꓲꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓫꓵꓸ ꓬꓰ ꓢ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓳꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓸ ꓢ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟ ꓬꓹ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓠꓬ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓩ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓔ ꓒ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓒ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓴꓷ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓑꓳ ꓙ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓢꓳ ꓒ ꓢꓴ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓕꓱ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓑꓳ ꓙˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓟꓸ ꓢꓳ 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 ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓧꓸ ꓧꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡ ꓟ ꓐꓰ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓐ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦ ꓐ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓰ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓲꓼ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓧꓪꓸ ꓢꓲꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ